चश्मा-वश्मा लाग गया वे तो अबे हिसाब कर दो नी मारे। काई रो हिसाब कर दे, थारा काई रो हिसाब कर दे? काई रो काई, पया उधार लीदा तो अभी हिसाब करो नी अबे। ती कशा पया उधार लीदा? अरे तू भूली क्यों करे? हाँ। 2.5 साल पहला, आज ती 2.5 साल पहला ते पया उधार लीदा मारती। अरे, वी काती महीना टेम पे लीदा था, वी कई? हाँ, अभी। कतरा था, कतरा है वी? 6000 रुपया। 6000 रुपया? हाँ। खाली 6000 रुपया हिसाब करावा ते मन्ने एकाड़ी बुलायो। खाली 6000 नी है। दे। वो 2-3 हजार ब्याज भी वई गयो होना, सब मलाई 9-10 एक हजार है। हाँ, तो 9-10 हजार ज के? हाँ। खाली मने 9-10 हजार वाते ते मने बुलावे है? तो तू कोई रईस है कई? कई नी, जदी कई है, लसणा पड़ी आपणे 7-8 कुंटल। हैं? लसणा पड़ी 7-8 कुंटल, वात करेगा। लसणा पड़ी थारे? जदी कई, आपणे लसण, आपणे आखा गाम में सबती एली लसण आपणे वई। अच्छा। तू मने यार न्यू ये नाना-मोटा हिसाब करावा ते बुलई रो यार। अरे मान जावे। लई जे, लई जे, था पया लई जे वो। कदी लई जे यार, पण 2.5 साल तो वई ग्या, कर मनी बात ने यार। तो लई जे नी, के जई रा कई? खरीद लूंगा तुझे तेरे नखरे के साथ, एक बार लसन को मंडी तक तो ले जाने दे। अबे यार, कर दो यार हिसाब यार अबे। हिसाब करा, ढब ढब, हिसाब भी कर देंगे। तो मंडी चालू देते यार अबे, दई दो नी लसणा ने। अबार दई दूं? तो? अबार मंडी में दई दूं लसणा यूं? ये जो आपणे गाम रा ने मेरे गाम रा सब लोग ये वेंडा वई रहा, ई तरह मूं वई जऊं यूं? अच्छा। अक्कलमंद हूँ। हाँ। दिमाग ती काम करनो पड़ेगा। यो अणापती थोड़ी करूंगा, उरे उरे करी करी ने दयावे। अत्यारे अगर अणापती करतो तो सबती आखा गाम में सबती एली लसणा आपणे नी वेती। अच्छा। ये जई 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 ने अबार लाइन में लागी लागी ने दई रहा, वो हिलो भाव देखी ने लसणा दई रहा, जो ई तो न्यू तो दऊंगा मूं। तो? मंडी वाला घरे आवेगा आपणे। मंडी वाला घरे आवेगा? हाँ, 20-25 दन बाद लाखा में जई रो भाव। मने तो एक्सपीरियंस है के, मूं तो बिजनेस में उतरयो तको हूँ पहला, मन तमन्ना बिजनेस करूं मूं तो के, मने तो सब जानकारी है, 20-25 दन बाद लाखा में उतरेगा भाव। अच्छा। तो 20-25 दन बाद दऊंगा लसणा। तो पाछे भी एक-आध 200 रुपये ट्रैक्टर उठाई लऊंगा और काई। मैं तो आतो तको ट्रैक्टर लेतो आऊं पे। ये कई लांगा, लसण की मेहरबानी। कितना है थारे? 10,000 है नी? हाँ, 10,000। हाँ, तो मैं नी बोरी भरी लाऊंगा पया री, लसणा दई। हाँ। तो उनमें ती आ 10-12 हजार तो यूं वाट में वकरता तका आवेगा, वीण तो रीजे। अच्छा। हाँ, वकरता तका आवेगा। तो मूं यूं कई रो, जैसे अबार पया नी दई रो वे। हाँ। तो मन्ने लसणा दई दे थोड़ी क, 10 एक हजार री। लसणा दई दूं यूं? हाँ। तने लसणा दई दूं यूं? मतलब, पया छोड़ीन तू हुन्नो मांग रो मारती यूं। होशियारी लगई रो मारा, मूं जाणे के अबार लसणा ले लूंगा, 10 20-25 दिन बाद, मतलब, वणा 10-12 हजार लसणा रा मूं 20-25 हजार कर लूंगा यूं। कर ले तो मांगी ले, जो एक मांगी ले, पण लसण मती मांग। क्या? यूं थोड़ी बेवकूफ हमजी रो मने। जाने दे। थारे पया दई दूंगा, थारा 20-25 दन में दई दूंगा थारा पैसे। 20-25 दन? हाँ। तो अबे पछे वणा रो ब्याज और बढ़ी जाएगा पछे। कतरोक बढ़ी जाएगा ब्याज? 12-13-14 हजार वच्चे काको ब्याज। हाँ। लई जे। तो 15,000 लई जे। 15,000? लई जे जा, थारा छोरा खुश रहेगा करे, लई जे 15। 15 पूरा लऊंगा। 15 पूरा लई जे बस। चल। हाँ, आपणे तो लसण आमेटा है के? अच्छा। आमेटा आपणे तो बढ़िया करया भाई लसण है, जब आखा गाम सब हाऊ लसण आपणे है के? आमेटा भी अतरी बड़ी बड़ी। हाँ। तो करे। हाँ। खराब नी वई गई होगा भाई, घणा दन ती अवेरी मेली है लसणा। कई खराब नी होई, पंखा में आपणे कूलर ने पंखा में पड़ी गई। अच्छा। उत्ती रेट बा। हैं? मनक नी हुई रहा, वसी सुविधा वणा लाइक रही है बा। पंखा-नंखा लगई दा, कूलर ने ऊलर ने, एसी ने एसी ने, जतरा ही था जब। सही बा। दई दांगा था पैसा, दई दांगा। तो दई दांगा, तो यूं कई रो हूँ जैसे कि 15 तो दई ही रो तू। हाँ। तो 15 एक और मलईन 30 एक हजार रो व्यवस्था कर दीजे यार मारे। कां का 30,000 का? उधार चई रहा यार, थोड़ी इमरजेंसी फंस री मारे। ले जा, उधार सही रही लई जा नी। 30-35 हजार लई जे नी। 30-35? लई जे, कई बात नी। वगर ब्याज ती लई जे। मूं जो कोई हमजू कोनी, एहसान फरामोश कोनी। खूब पया है, खूब लसणा है। जो ऊपर भी करिया करिया निकलेगा के। बगदो तांदड़। वणा रा था इधर का 35-40 हजार तो। अच्छा। हाँ, लई जे था, आपणे लई जे। वा तो करी जे तदी यार, मारे अबे 20 एक दिन में। हाँ, 20-25 दिन में करूँगा, अन मन ती पेला पया मांगे भी मत अबे। हाँ, पर के मूं एटीट्यूड में हूँ। अच्छा। वतरावा रो कोई मन मूं कने वतरावा नु पसंद नी करो। ठीक है? नी आपणे कई लसण पड़ी रहे, आपणे कने वतरावा कई। ठीक है। ठीक है के? मन ती पेला मांगे मत, 20-25 दिन बाद याद करो अबे। हाँ। ठीक है, ठीक है। अभिषेक भाई। हाँ भाई, शौकीन भाई। बैठो नी। अरे, अरे, बैठो, बैठो, अरे। अरे, मूं भाई जाऊँ। अरे, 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 बैठो, बैठो, बैठो यार। अरे, मूं भाई जाऊँ, आयो कई काम। बैठो, बैठो यार। और शौकीन दाद भाई? हाँ? कई तरह याद कीदो? मैं कयो अभिषेक दाद भाई ने बुलावां अबे, याद तो करां। हाँ। घणा दिन वई गया, आपणे मिलनसार भी नी हुयो। हाँ। ने सा पाणी करां। सा पाणी भी नी, आपणो घर जू व्यवहार है के। बिल्कुल घर जू व्यवहार है के। हाँ। वो तो के। और कई तरह, बढ़िया इंसान? बस, बस बढ़िया, आपरी दया है। नहीं, नहीं, मैं तो परमात्मा ही दया कर। नहीं, नहीं, अब कृपा है देखो। हाँ। तो मैं यूं कई रो तो, हाँ, जे आपणे पेला बात हुई थी, के छोटी मोटी बात हुई थी आपणे? अरे, काई री बात हुई थी? अरे, वो आपणे बात हुई थी के 30-35 हजार री थे, मंडी में ती आओगा, बोरी में भरी ने पया, ने बस वाट में क्या पड़ जाएगा, तो मैं यूं पूछ लूं कि पया क्या पड़ा, न्यू आपणे लिया वां पर, थोड़ो मोड़ो छोटो मोटो काम हो जाए न्यू। ठीक है। अब बात तो मजाक पट्टी वाली बात है, देखो कई। मजाक पट्टी मतलब कई सर? मतलब यूं आपणे पराया ती मजाक करां हां के? हाँ। तो यूं मजाक दिया तो यूं। मजाक तो थी, पर मारे अबे पया सई रा नी। मुरा पे गाबड़ी थी मैं तो पाण के। हैं? रेट दूध देवा री। हैं? हमारा आदमी ने जवाब देणो मारे के आजकाल में पया देणा, मने 30-35 हजार रो जुगाड़ करणो ने। अच्छा, अच्छा, मुरा भी लाई रो हूँ। जदी फेर थां के मजाक पट्टी वाली बात कर रहा। लाओ, लाओ, भी तो बढ़िया लाओगे। नहीं लाओ तो पया भाई रखे, कई दऊँ ने पता है। पया यार, शौकीन भाई, ऐसो वई रो। हाँ। ए, 30-35 हजार तो कोनी यार। तो पछा कई वे, पछा मारे तो पया सई रा, मने गोताम पड़ी कोनी। यार, शौकीन भाई, वणरो कई कर सकां है यार, देखो, थाने मालूम है। 20-25 दिन पेला लसणा रो भाव आसमान छुई रो तो। हाँ। के कोनी? छुई रो तो। वो ही मने में एटीट्यूड बतायो। जाणे के आपणे यूं थोड़ा घणा पया वारा विदा हूँ, थोड़ी स्थिति हदी जावे देखां थोड़ी घणी। तो जुई मैं थोड़ो यूं आयो, ने मारे ने किस्मत रे कण कई दुश्मना है। अच्छा। तो जुई मैं कयो थाने पया री, ने रिटर्न, भाव रिटर्न। आई तो जमीन पे आई जाओ भाई। अच्छा। जो गाम में मनक ने ट्रैक्टर नैक्टर ले आया, ने मूं भरूसे रही गयो। जो 6-7 कुंटल थी लसणा, जना में 3-4 कुंटल तो वगड़ी गई। ने आई तो कहीं ने वगड़ी गयो काम। नहीं तो आपणे तो भी आमेटा लसणा तीन देखा, ने AC में राखी मेली थी, वणा रो तो रख रखाव भी बढ़िया राखी मेली। रख रखाव ज्यादा हुई के तो वगड़ी गी माई बेटी, ज्यादा हूं ज्यादा लाड़ करी लागे। हाँ। ये धोखो दई गी यार, माई बेटी लसणा यार, बेवफा निकली गई यार। तेम कही रो तो मूं लसणा मन दई देता, पर मूं लेन भी करतो, मूं तो। हाँ, नहीं, तो सही है। पर यार, इधर वही यार, शौकीन भाई यार, तो देख लो, अब ता नी जाती है। पर अबे पया रो कई वे यार, मारे तो पया सई रा यार। पया आपणा कतरा था के 9 एक हजार वई रा ता के? 12 हजार वई रा ता, यो यार मैं सब 25 दिन रो सब याद करूं। तो एक काम करो, हाँ। थाने ब्याज ब्याज जो है नी ऊपर ऊपर रो, वो मूं एंती केंती पटेल बा ती केंती उधार उधार लई ने, हाँ, ने केंती केंती कबाड़ पाणे। हाँ। ब्याज ब्याज कर दूंगा, ने मूल मूल पर दई जा। वे काती महीना हुदी फेर आपणे तो कसर सालेगा के? हाँ। काट रखी ने। फेर लसणा वावांगा आपणे तो। क्यों रे? तेरे क्या ऊपर भाव गयो तो थाने मूल मूल ने सब दई दूंगा थाने। ने के मोटी बात नी करांगा और के अब। हाँ, तो अबे करे जो यार मारे बे। थाने बिल्कुल मूं जुगाड़ कर दूंगा यार, शौकीन भाई यार। थाने मालूम है देखो, लास्ट हम वंची तकी लसणा मंडी लई गयो के? तो वणा रा पया ती आधो तो पेट्रोल भरा लिदो। हाँ। वंच्या कुच्या थोड़ा घणा पया था, वणे नाश्तो वई गी, सा वई गी। बाकी जितरा पया वंच्या था के? हाँ। तो घर वाते थोड़ा सिंगदाणा लायो यार। अच्छा। हाँ। सिंगदाणा खाओ लसणा नाम रा न्यू। हाँ, ये जो सिंगदाणा लायो आधो कान किलो। अच्छा। मैं को कां पे पया ही वंचे, 5-25 रुपया घर लई जई ने करां ई कई। हाँ, सही बात है। मैं को लो कर दो पूरा, आपणे सिंगदाणा खाओ। देखो, शौकीन भाई, किसान किसान की मजबूरी नी हमजेगा तो कुण हमजेगा? थाई किसान हो। सही बात है। थाने ना आपां आपणे में मजबूरी हमजणी पड़ेगा, दूसरो कोई मजबूरी आपणे नी हमजेगा। अरे बात है, मुंगाई रो अबे थोड़ा दिन कबाड़ी जो है हमारे। कर दांगा, कर दांगा यार, देख लो शौकीन भाई, आपणे ही यार। अपन किसान है, अपने साथ ऐसा ही होता है।